أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны айтгъан гьадисине гёре, биз барыбыз да къаравуллайбыз, иншааллагь, ахшам вакъти Аллагьны уьюне барып, илму талап этеген мажлисге олтурмакълыгъыбыз булан, иншааллагь, гьаж къылмакъны савабы бола деп айтгъан гьадис бар. Токъташгъан гьадис, шо савапланы къаравуллайбыз, иншааллагь, Аллагьу Тааладан. Аллагь бизге шо савапланы насип этсин. Шундан гетеген заманда барыбыз да къабул болгъан, тамам болгъан гьажланы саваплары булан къайтмагъа Аллагь насип этсин. Бизин дюньябызгъа, ахыратыбызгъа бу дарсланы пайдалы этсин, я Раббал аламин. Гетген дарсда биз сёйледик жамагьат намазны гьакъындан. Дарсыбызда да, иншааллагь, жамагьат намазны сыйлылыгъыны гьакъындан узатажакъбыз. Иншааллагь, гелеген дарсларда жамагьат намазны нечик къылма герек, нечик шартлары бар, нечик къошулма герек, не этсе жамагьат намаз бузула, не этсе жамагьат намаз саналмай, шолай хаталаны этмес йимик, шо масъалалагъа да тергев этежекбиз, иншааллагь, гележек дарсларда. Аллагь насип этсин, тавфикъ берсин. Намаз къылагъан адам, жамагьат булан намаз къылагъан адамгъа деп айта, амин деп айтмакъны да, самиаллагьу лиман гьамидагь деп айтмакъны да, Раббана лакал гьамду деп айтмакъны да баракаты да тие инсангъа дей, жамагьат намазгъа барса. Гьали бу эсгерген затланы айрыча баракаты бар. О баракатлар болмакъ учун адам жамагьат булан намаз къылма герек. Жамагьат намазда тюгюл эсе, бу сыйлылыкълар ёкъ, къардашларым. Айрыча этеген заманда бу сыйлылыкълар болмай, жамагьат булан къылгъан заманда тюгюл эсе. Гьали огъар сиз къарагъыз, агьамият этип, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадислеринде гелген затлагъа. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، فإنه من وافق قوله قول الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам айта: сиз жамагьат намаз къылагъан заманда имамыгъыз «Самиаллагьу лиман гьамидагь» деп айтып, рукуъдан тургъан заманда сиз айтыгъыз, дей: «Аллагьумма Раббана лакал гьамд». Айтыгъыз гьали: «Аллагьумма Раббана лакал гьамд». «Раббана лакал гьамд» деп де геле, «Аллагьумма Раббана лакал гьамд». Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, кимни шо «Аллагьумма Раббана лакал гьамд» деп айтагъан сёзю, имам шо «Самиаллагьу лиман гьамидагь» деп айтгъандан сонг, малайиклер де айта дей шу сёзню. Сиз де шу сёзню айтагъан вакътиде, малайиклени де айтагъан вакътиси бир гелип, къаршы гелип къалса бир-бирине, не бола? Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо гишини алда этилинген чакъы бары да гюнагьлары чайыла дей. Я Аллагь, гёрдюгюзмю? «Аллагьумма Раббана лакал гьамд» деп сен къачан айтасан? Имам «Самиаллагьу лиман гьамидагь» деп айтгъанда, жамагьат намазда тюгюл эсе боламы? Айрыча къылагъан заманда о имамны «Самиаллагьу лиман гьамидагьсына» амин деп айта малайиклер къачан? Имам болуп бирев намаз къылдыра буса, халкъ да артындан токътап, жамагьат намаз къыла буса. Шо жамагьат намазгъа малайиклер де ортакъчылыкъ этегенин англашдыра бу гьадис. «Аллагьумма Раббана лакал гьамд» деп малайиклер айтагъан заманда, сен де айтагъан заманынгда къаршы гелип къалса, алда этген чакъы шо гишини шо гюнагьлары чайылып, таза болажакъ дей. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы да башгъа гьадисинден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны булай геле: إذا أمن الإمام فأمنوا، فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. Сизин имамыгъыз, жамагьат намаз къылагъан замандагъы имамыгъыз, Алгьамны охуп битген заманда «Амин» не де «Амин, Раббал аламин» деп айтагъан вакътисинде, шо имамны «Аминине» сиз де тенг болуп, шо имам булан бирче къошулуп «Амин» деп айтмагъа бажарсагъыз, ким имамны артындан «Амин» деп айтамыса, шо айтагъан «Амини» де, малайиклени «Амин» деп айтагъан сёзю де бирче къаршы гелсе бир-бирине, алда этген чакъы бары да гюнагьлары гечилип чайылажакъ дей. Гёрдюгюзмю? Эртенги намазда, къычырып охуйгъан намазларда Алгьамдан сонг «Амин, Раббал аламин» деп айтабыз. «Раббал аламин» деп неге айтабыз, билесиз чи? Имам Шафиини китабы бар, «Умму» деп айтагъан, лап да Шафии мазгьабны ана китабы. «Умму» деген зат — ана деген зат. Шу Шафии мазгьабыны китапларыны арасындан шу «Анасы» деген неге ат къойгъан имам Шафии, рагьимагьуллагь. Шу китабында имам Шафии айта: «Аминден сонг юстагьаббу, яхшы болажакъ». Юстагьаббу деген сёзню биз англайбыз дагъы да, сюннет бола деп айтып. Яхшы болажакъ «Амин» деген сёзден сонг «Раббал аламин» деп айтып къошмагъа. «Амин» — дуа. «Амин» — Алгьамны артында «Амин» деген сёз Къуранда бармы, ёкъму? Къуранда язылгъанмы «Амин» деп? Къуран охуп билегенлер, Къуран охуп гёргенлер. «Валаддаллин» деп Бакъара сураны биринчи аятындан чыгъып къалмайбызмы? Онда «Амин» деп язылмагъан. Имам Шафии айта: «Амин» деп айтагъан зат да зикру дей. Къуранда ёкъ, амма зикру. Шогъар «Раббал аламинни» къошмакъ нече де арив болур деп айтгъан имам Шафии. Имам Шафии мазгьабны уллу мужтагьид адамы. Имам Шафии йимик уллу имамыбыз шо сёзню къошсагъыз яхшы болар деген заманда, валлагь, къошайыкъмы, къошмайыкъмы, къошма ярамай, бидаа деп айтып, бизге эришме ер бармы? Имамыбыз айта тура, къошсагъыз яхшы болур дей. Алгьамны башында айтмагъа ярай чы бизге: «Алгьамдулиллагьи Раббил аламин». «Амина Раббал аламин» деп неге айтма ярамай? Башында ярай эди: «Аламланы бийи, есибиз Аллагьгъа макътавлар болсун» деп. Гьали «Амина Раббал аламин», аламланы есиси болгъан Аллагь дуаларыбызгъа жавап берсин деген маъна. «Амин» деген зат — дуабызгъа жавап бер, Аллагь, деген маъна. Англадыгъыз чы? «Амин» арапча «истажиб», жавап бер, Аллагь. «Амин, амин» деп айтабыз чы. Тилеген тилевюбюзге жавап бер, жавап бер, жавап бер, Аллагь, деген маънасы, «Амин» деген сёзню маънасы. О саялгъа ким имамланы артында токътап, жамагьат намаз къылагъан заманда имам «Амина Раббал аламин» яда «Амин» деп айтагъан буса «Амин», «Раббал аламинни» къошамса «Раббал аламинни» де къошуп, ким шо имамны «Аминина», шо оьзюню «Аминин» де къаршы гелсе, теппе-тенг бирче айтса, не бола? Алда этилген чакъы барлы гюнагьлары чайыла дей Пайхаммар, айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёрдюгюзмю? Бу сыйлылыкъ айрыча жамагьат намазгъа болагъан сыйлылыкъ. Башгъа заманларда бу сыйлылыкъ болуп болмай, айрыча къылагъан намазны ичинде. Дагъы да, къардашларым, жамагьат намазны сыйлылыкъларын эсгере туруп, жамагьат намаз къылагъан заманда, жамагьат намаз булан халкъ эретуруп сыдралагъа токътагъан заманда, о сыдраланы бола биринчи сыдра, экинчи, уьчюнчю, дёртюнчю, тюгюлмю? Имамгъа ювукъ токътагъан чакъы савабы артыкъ бола. Биринчи саффуну савабы артыкъ экинчи саффудан эсе. Экинчи сыдрасында токътамакъдан эсе. Экинчисинде токътамакъ артыкъ уьчюнчюсюнде токътамакъдан эсе. Уьчюнчюсюнде токътагъаны артыкъ дёртюнчюсюнде токътамакъдан эсе. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: эркишилени саффуланы лап да инг де сыйлысы лап биринчиси, лап яманы ахырынчысы. О саялгъа муъминлер къаст этме герек алдагъы саффуда, алдагъы саффуларда токътамагъа гьаракат этип. Яманы деген заманда, ай, савабы азы. Лап кёп бола ювукъ болгъан чакъы имамгъа. Амма биринчи саффуну да, экинчи саффуну да Расулуллагь олагъа дуа этген деп айта, гюнагьларындан Аллагь геч деп. Алда токътагъанлагъа эки керен дуа этген: «Аллагь, шуланы гюнагьларындан геч, Аллагь, шуланы гюнагьларындан геч, Аллагь», — деп. Аввалгъы саффулагъа эки керен дуа этген, артдагъыларына бир дуа этген деп гьадис бар, ону эсгережекбиз иншааллагь. Гьали о саялы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу саффуну гьакъындан айтгъан гьадисге тынглагъыз. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا، ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه، ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. رواه مسلم. Имам Муслим гелтирген токъташгъан гьадис, Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Эгер де халкъ биле эди буса намаз чакъырмакъгъа болагъан савапны». Намаз чакъырмакъны кёп савабы бар. Намаз чакъыра къачан? Жамагьат намаз къылынагъан межитден тюгюлмю? Намаз чакъыргъан буса: «Гьей, жамагьат, гелигиз, жыйылыгъыз, шунда жамагьат намаз къылмагъа къарагъанбыз», – деген маъна тюгюлмю? О саялы намаз чакъырмакъ, о да бир жамагьат намазгъа байлавлу зат. Межитлерден чакъыра намазны, халкъны межитге чакъыра. Нечик чакъыра? «Гьаййа алас-салагь! Гьей, муъминлер, намаз къылма гелигиз», – дей. Арты булан не деп айта? «Гьаййа алал фалагь! Гьей, муъминлер, талайлы болма гелигиз», – дей. Муъминлер талайлы болма сюе буса, башлап намазгъа гелме герек. Намаз къылгъан адам талайлы бола. Англашылды чы? «Гьаййа алас-салагь! Намазгъа гелигиз», арты булан айта: «Талайлы болмагъа гелигиз», – дей. Талайлы ким болажакъ? Намаз чакъыргъан тавушну эшитген заманда, намаз чакъыргъан ерге барып, жамагьат намаз къылып, шо чакъыргъан тавушгъа жавап берген адам, шонда барып жамагьат намаз къылмакъ булан, шо адам талайлы болажакъ. Намазгъа баражакъ, намаз къылгъан сонг талайлылардан болажакъ, иншааллагь. Неге? Талайлы болма чакъыра тура муаззин. Пайхаммарыбыз айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Намаз чакъырмакъгъа болагъан савапны халкъ биле эди буса, – дей, – ва биринчи саффуда токътамакъны да савабын, даражасын биле эди буса, – дей, – шолар шо намаз чакъырмакъгъа да, биринчи саффуда токътамакъгъа да кюй, амал этип болмай буса, шо межитге гелген чакъы халкъ бир-бирини арасына чёп салып: «Бу гезик токъта гьали, биринчи саффуда ким токътай? Ким токътама герек? Токътагъыз гьали, гьей, межитдеги халкъ. Мен, бары да сюе токътамагъа биринчи саффуда. О заманда арасына чёп сала. Токътагъыз гьали, бары да межитдеги халкъ, чёп салайыкъ. Кимге чёп чыкъса, шо барып эретуражакъ», – деп айтып, шолай чёплар салып буса да, адамлар шо биринчи саффугъа бармагъа гьаракат этежек эди, – дей, – ону даражасын биле эди буса. Гьали буса межитлеге гиребиз. Шо алдагъы саффуда ер бар буса да, шону барып толтурмагъа эринип, о ягъасына межитни, халкъ межитден гиреген эшикден бираз арек якъда бош ер болуп къала. Ондан эки-уьч сыдыра токътай. О ахырында биринчи саффуну барып толтурмагъа эрине. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Шо биринчи саффуда токътамакъны савабын халкъ биле эди буса, шогъар ёл ёкъ эди буса, чёп салмакъ булан тюгюл эсе эретурмагъа, чёп салып буса да эретуражакъ эди халкъ. Шончакъы да муштарлы болажакъ эди, гьасирет болажакъ эди, савабын англай буса», – дей. Эгер де халкъ тагьжирни савабын биле эди буса, – дей. Тагьжир – гюн къызгъан вакътиде къылынагъан намаз. Къайсы намаздыр гюн къызгъанда къылынагъан? Тюш намаз. Тюш намаз къылмакъны савабын халкъ биле эди буса, бир-биринден озуп: «Ола, мен бараман, мен биринчи бараман, мен алгъасап бараман», – деп, халкъ бир-бирин озма къаражакъ эди, – дей. Тюш намазгъа баргъан заманда, гюн къызгъан вакътиде, халкъ бары да салкъын уьйлерде, салкъынлыкъда турма сюеген вакътиде, шо салкъынлыкълардан чыгъып, салкъын уьйлерден чыгъып, межитге бармагъа халкъ алгъасажакъ эди, эгер де савапларын биле эди буса, – дей. Сонг да Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Эгер де халкъ биле эди буса, ахырынчы яссы намазны да, эртенги намазны да жамагьат булан къылмакъны, шонда межитге бармакъны савабына не зат берегенин Аллагьу Таала оьзлеге, шоланы биле эди буса, шо эки де намазлагъа инсанлар бармай токътамажакъ эди. Шо эки де намазлагъа халкъ баражакъ эди, юрюп болмай буса, сюйкеле, сюйкеле, сюйкеле туруп, жабардан, опурагъы булан, чархы булан сыдыра туруп, оьзюню къаркъарасына сюйкеле туруп да баражакъ эди», – дей. «Биле эди буса, эртенги намазгъа баргъан заманда, яссы намазгъа баргъан заманда межитге нечик савап болагъанын». О саялы, къардашларым, гертиден де герти, бу гьадислер Расулуллагьны сёзлери. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьавасындан сёйлейген адам тюгюл. Расулуллагьны бары да сёйлейген сёзлери Аллагьдан гелген вагью каламы. Аллагь юрегине салгъан. «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Аллагь Пайхаммарны гьакъындан Къуран аятында айта: «وما ينطق عن الهوى». Оьзюню гьавасындан сёйлейген Пайхаммар тюгюл, – дей, – Мугьаммад Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. «إن هو إلا وحي يوحى». Расулуллагьны авзундан чыгъагъан, бары да чыгъагъан сёзлери Аллагь юрегине салып, вагью этип сёйлейген сёзлери, – дей. Аллагьу Тааланы вагьюсу булан сёйлейген сёзлерине Расулуллагь айта: «Эртенги намазгъа да, яссы намазгъа да халкъ сюйкелип буса да бармай токътамажакъ эди». Дагъы да, къардашларым, Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айта: «لو تعلمون أو يعلمون ما في الصف المقدم لكانت قرعة». Эгер де халкъ биринчи сафда токътамакълыкъгъа нечакъы савап болагъанын биле эди буса, халкъ шонда чёп салып, токъта гьали, гьар заман сен барып эретуруп турамысан, мени де къой гьали бу гезик, токъта гьали, чёп салайыкъ гьали деп айтып, чёп салып эретуражакъ эди адамлар, болагъан савабын биле эди буса, дей. Шо алдагъы гьадисге ошагъан гьадис. Дагъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан гьадиси бар, Умар асгьабадан гелген гьадис, радияллагьу ангьу, айта: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны айта туруп эшитдим: إن الله ليعجب من الصلاة في الجميع. Аллагь жалла жалалугьу ажайып болуп сююне, Аллагь ажайып бола, ай, рази бола деген маъна. Сююнмакъ, пашман болмакъ инсанны хасияты. Биз инсанны сыфатларын Аллагьны сыфатлама ихтиярыбыз ёкъ. Илей, пашман бола, сююне деген затлар язылгъан буса, ону англама герекбиз: Аллагь оьзюню къулундан рази бола, халкъ оьзю барып межитлерине жамаат булан намаз къыла буса. Имам Агьмад арив иснад булан гелтирген, токъташгъан гьадис. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: من سد فرجة في الصف غفر له. رواه البزار. Абу Жугьайфатдан гелген гьадис. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: ким адам алдагъы сыдырасында, намазгъа эретургъан халкъны аввалгъы, алдагъы сыдыраларда бош ер бар буса, шо бош ерни бош кюйде къоймайым гьали, мен барып шону толтурайым деп айтып, алдагъы сафны бош ерине барып ким эретуруп шону толтурса, бегитсе, Аллагь жалла жалалугьу шону гюнагьындан гечежек дей, шо этген яхшы амалы саялы. Сафланы бош ерин бегитип бола къачан? Жамаат намазгъа межитге баргъан заманда, тюгюлмю? Гёрдюгюзмю? Жамаат намазгъа баргъан заманда. Биринчи сафда токътадынг, айрыча даражасы бар. Сафны тюзетип токътадынг, айрыча даражасы бар. Сафларда бош ерге барып бегитип токътадынг, айрыча савабы, даражасы бар. Ва оьзю жамаат намазгъа да бар эди. Бу яхшы амалларынга да бар. Имам амин деп айтагъан сёзюнге амин деп къыйышса, гюнагьларынг гечилмек бар. Аллагьумма Раббана ва лакал гьамд деген сёзюне сени сёзюнг къыйышса, гюнагьлар гечилмек бар. Гёрдюгюзмю? Булар къайда бола? Бары да жамаат намазгъа баргъанда болагъан саваплар. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله. رواه مالك ومسلم وأبو داود، ولفظه: من صلى العشاء والفجر في جماعة. Ким адам ахырынчы яссы намазын жамаат булан къылса, Аллагь жалла жалалугьу шо ахырынчы гюнюню ахырынчы намазын межитге барып жамаат булан къылгъан саялы, гечени яртысын юхламай ибадатлар булан оьтгерди шо адам деп айтып, шо савапны да Аллагь савгъат этип яза дей шогъар. Ярты гечени юхламай ибадатлар булан оьтгермекни савабын да яза дей Аллагь, эгер де гече яссы намазгъа барсанг жамаатгъа. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: ким адам эртенги намазгъа да барса, жамаат булан эртенги намазын да къылса, فكأنما قام الليل كله, савлай гечесин. Яссы намазгъа барсанг ярты пайы, эртенги намазгъа барсанг ярты пайы. Эки де намазгъа ким барса, савлай гечени юхламай тирилтип, ибадат булан оьтгерген деп айтып, шо савапны яза Аллагь дей, эки де намазлагъа жамаатгъа барсанг. Дагъысын болмай къалсакъ да, къардашларым, ишни гючлюлюгюнден айрылып, межитде йыракъда болуп етишип болмай буса, эртенги намаз, яссы намазгъа бармай къалмакъгъа бизге узур бармы дагъы, къардашларым? Ибну Аббасдан гелген гьадис, радияллагьу ангьума, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع النداء فلم يمنعه من اتباعه عذر، قالوا: وما العذر؟ قال: خوف أو مرض، لم تقبل منه الصلاة التي صلى. رواه أبو داود وابن حبان في صحيحه وابن ماجه بنحوه. Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: ким адам намаз чакъырагъан тавушун да эшитгенден сонг, шо намаз чакъыргъан ерге, шо жамаат намазгъа барып намазын къылмакъны, шону гери урагъан узрусу да болмаса, деп айтгъан. Узрусу болмаса деген заманда: «Я Расулаллагь, узрулары недир?» — деп сорагъан асгьабалар. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Не де къоркъув, не де аврув. Къоркъув не къоркъувдур? Къоркъув чакъдан. Къатты ел, педреден тёгегенде йимик тёге, яшмын яшнай, кёк кёкюрей, бир къатты къоркъунчлу гече. Къатты гючлю ел бар, мисал учун. Шо заманда узру гьисаплана. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шулай къатты янгур явагъан, къатты сувукъ гечеде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам намаз чакъыргъан гишиге айтгъан: «Саллу ала рихаликум», намаз къылагъан тавушун чакъыргъан сонг, «Оьзюгюзню токътагъан арбаларыгъызны къырыйына къылып къоюгъуз намаздан», — деп, шо затны къошгъан. «Оьзюгюз бар еригизде къылып къоюгъуз», — деп. «Ай, межитге гелемен, жамагьатгъа бараман, бармаса ярамай», — деп айтып, шо узругъа гьисаплана, къоркъув бар буса. Дагъы да къоркъувгъа гьисаплана, масала учун, биревню борчу бар, биревден алгъан. Акъчаны берген адам оьзюгер шо межитге барагъан ёлун да къаравуллай, не де межитни ичин де къаравуллай, шону тутуп: «Гьей адам, сен мени акъчамны къачан бересен?» — деп, шону уялтмагъа, ону берип болмай тура, тарлыкъгъа чыгъып тийип тура. «Гьа, гьали шо мен межитге барсам, шо мен акъча, мен борчлу адам, мени айып этежек, уялтажакъ, менден талап этежек», — деп айтып, шо къоркъгъан буса, шо заманда да шариат шогъар бармай къалма ихтияр бере межитге, жамагьатгъа. Сонг Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Шулай узрусу ёкъ адам намаз чакъыргъандан сонг межитге бармай къалса, узрусу ёкъ адам, шону къылгъан намазы, оьзю айрыча къылгъан намазы къабул болмас», — деп айтгъан. Энни алимлер къабул болмас деген заманда, ай, алимлер айтгъан, камил болмас савабы деп айтгъан. Бир де къабул болмай деген зат ёкъ чу. Неге тюгюл эсе, биз билебиз, намазны адам айрыча къылса, айрыча къылгъан намаз саналмай деген зат бизин мазгьабда ёкъ. Имам Агьмад жамагьат намаз борч деп айтгъан. Бизинкинде айтгъан фарзу кифая. Жамагьатны, халкъны ичинден бир тайпа халкъ къылса, шо межитлер бош къалмай, межитлени ичинде халкъ къыла буса, къалгъанлардан гюнагь гётерилеген, шо бирлер къылса, къалгъан халкъдан борч таягъан, шолай фарз деп айтгъан бизин мазгьаб. Амма юртну ичинде, шагьарны ичинде бирев де жамагьат намаз къылмай буса, шо заманда истагьваза алайгьиму шайтан деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шоланы барысын да шайтан къолуна алгъан халкъ, ай, шолагъа балагь гелмеге къоркъунч бар халкъ. Эгер де бир адам да межитге барып, межитлеринде жамагьат намаз къылынмайгъан юрт буса, бусурманлар да яшап. Амма гючлю сюннетдедир гьар кимге, фарзу кифаятдадыр, бирлери къылса, къалгъанлардан таягъан. Амма айрыча къылгъан намазы болмас деген заманда ону англама герекбиз. Биз, алимлерибиз айтгъан сёзге гёре, къабул болмас, ай, камил болмас деп айтгъан. Уьйде къылгъан намазынг камил болмас. Къырыйынгда межит де бар буса, бир огъар шагьатлыкъ эте Пайхаммарны башгъа гьадиси, саллаллагьу алайгьи васаллам, айтгъан: «لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد». Межитни хоншусунда яшайгъан адамны уьюнде къылгъан намазы болмас, межитге барып къылса тюгюл эсе. Межитни хоншусу кимдир деген заманда, межитни бу якъгъа да 40 ожакъ, о якъгъа да 40 ожакъ, бу якъгъа да 40 ожакъ, бу якъгъа да 40 ожакъ. Юртну ичинде 40 ожакъны санап йиберсе, межитни хоншусу тюгюл адам чыгъамы экен юртну ичинде? Гьар кварталда авул межит болгъан сонг, бары да юрт агьлу, бары да межитни агьлулары. Уьюнде къылгъан намазы, межитде, хоншусунда межит бар буса, шу хоншусундагъы межитге барып къылмаса, уьюнде къылгъан намазы болмас деп айтгъан. Болмас деген заманда не маънасы бар? Ай, камил болмас. Камил болмас. Камил болажакъ эди о межитге барып къылса. Уьйде къылгъан намазы камил болмас. Уьйде къылгъан намазгъа бир савап бола буса, бир даража бола буса, биз айтгъан эдик чи, межитге барсанг, 25 даража, 27 даражагъа арта. О бириси яссы намазгъа бармагъа сююп, къонакълар гелип, бираз геч болуп, яссы намазгъа чапгъан межитге. Баягъы чапгъан заманда къараса, межитдеги халкъ намазын да къылып битип табулгъан, гетген. Я, къырыйымдагъы межит битгенми экен деп, къырый-къырыйына межитлер болгъан, онуна чапгъан, мунуна чапгъан, барысында да жамагьат намазлар къылып тозулгъан халкъ. Бек къыйналгъан, бек къайгъыргъан: «Я, жамагьат намазгъа етишмедим», — деп, муъмин адамлар шолай бола чы дагъы. Биз яхшы затны тас этген заманда бек къайгъыра. Дюньяны сюеген адам, геле турагъан акъчаны тас этсе, нечик къайгъыра буса, герти иманы бар муъминлер жамагьат намазгъа бармай къалса, шолай къайгъыра бек. Баягъы о къайгъыргъан, къайгъырып уьюне къайтгъан заманда ойлашгъан: «Гьали жамагьат намазда етишип болмадым. Жамагьат намаз булан къылгъан бусам, халкъ булан, жамагьат булан намаз къылгъан бусам, 27 керенге даражасы арта эди. «Мен шу яссы намазымны уьйде 27 керен къыламан», — деп айтып ният этген. 27 керен къылгъан уьюнде яссы намазын, жамагьат намазгъа етишмеген саялы. Баягъы гече ята юхламагъа, тюш гёре. Тюш гёре, оьзю бир уллу атны уьстюне минген, оьзюню къырыйында дагъы да атлылар бар. О атлылар алдындан чаба, бу оланы артындан. Чапдыра атын, чапдыра, оланы артындан етишмеге сюе, алдан чабагъан атланы артындан етишме сюе аты булан, етишип болмай, тал чыгъып тура тюшюнде. О алда атларын чабып барагъан бирев бурулуп йиберип, огъар айта дей тюшюнде: «Сен атынгны инжитме, оьзюнг де инжиме, сен бизин артыбыздан етишип болмайсан», — деп айтгъан. «Болмажакъсан», — деп айтгъан. «Я неге болмайман?» — деп айтгъан. «Неге тюгюл эсе, сен намазынгны айрыча уьйде къылдынг, 27 керен къылсанг да, биз межитде жамагьат булан къылдынг. Сен биз алгъан савапгъа, даражагъа сен етишип болмажакъсан, инжинмей къал», — деп айтгъан. Гёрдюгюз? Инжинмей къалсын, биз межитде къылгъанланы даражасына нечакъы бек къаст этсенг де, а 27 керен къылгъан чы уьюнде, о савапны къазанма сююп. 27 керен айрыча уьйде къылсанг да, жамагьат булан къылгъан савапгъа етишмейсен деп, огъар тюш гёрсетген. Аллагьу Таала валилерине шулай тюш булан бир-бир аны Аллагь ача. Гьали Ибну Масъуддан гелген гьадис, мунда айтыла: «ولو أنكم صليتم في بيوتكم كما يصلي هذا المتخلف في بيته لتركتم سنة نبيكم، ولو تركتم سنة نبيكم لضللتم». رواه مسلم وأبو داود وغيرهما. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва салламдан гелтирген, Ибну Масъудну сёзлери бар, Расулуллагьны эшитип айтгъан деп де бар, гьадис марфуъ деп айтып. Эгер де сиз шу намазларыгъызны уьйлеригизде къылсагъыз, дей, шо межитге бармай, уьюнде къылагъан адам йимик, сиз де шогъар ошап, бары да намазларыгъызны уьйде къылып къоягъан болсагъыз, сиз пайхаммарыгъызны сюннетин ташлагъанлардан болажакъсыз, дей. Эгер де сиз пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны сюннетин ташлагъанлардан болсагъыз, لضللتم, сиз адашмай къалмажакъсыз, адашажакъсыз. Терс ёлгъа тюшежексиз, адашажакъсыз. Бу жамагьат намаз пайхаммарны сюннетлериндендир, сюннет тюз ёлундандыр. Сиз шу жамагьат намазны къачан къойсагъыз, ташласагъыз, сиз адашажакъсыз деп айтып гелген гьадис. Дагъы да бу гьадисни узата туруп гелген башгъа ерлерде Ибну Масъуд айта: «Бизин арабызда шо жамагьат намазны къоймай эди إلا منافق معلوم النفاق, мунафикъ адамлар тюгюл эсе, халкъ арада оьзлени мунафикълыгъы ачыкъдан-ачыкъ белгили мунафикълер тюгюл эсе, намазлагъа гелмей къалмай эди», — деп айта. Асгьабалар, радияллагьу ангьу, бириси эртенги намазгъа асгьабалар гелмей къалса, ону гьакъындан яман ойлаша болгъан. Шо адам герти муъмин сама дюрмю, мунафикъ тюгюлмю экен? Мунафикъ болмай, герти муъмин болгъан буса, эртенги намазда болажакъ эди деп, жамагьат намазгъа гелмейген адамны гьакъындан биз яман ойлар геледи бизге деп айта болгъан асгьабалар. Неге? Асгьабалар герти Аллагьгъа да иман салгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа да иман салгъан асгьабалар жамагьат намазлардан къалмакъны оьзлеге бир де къабул этмеген. Ана дейсиз, къабул этмеген шо затны оьзлеге. Бирев гелмей къалса эртенги намазгъа, жамагьат намазгъа, биз ойлаша эдик дей, не де шо аврудан, не де шо адамны иманында бираз бузукълукъ бар. Халкъгъа иманны гёрсетип, юрегинде капирлиги бар адам тюгюл эсе, гелмей къалмажакъ эди деп яман ойлаша эдик дей, гелмей къалса бирев. Я Аллагь, я Аллагь. Бугюн бизин халкъыбызны, бизин жамагьатларыбызны, шагьарларыбызны, юртларыбызны гёрсе, не ойлашар эди экен асгьабалар? Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанны эсгере: «بحسب المؤمن من الشقاء والخيبة أن يسمع المؤذن يثوب بالصلاة فلا يجيبه». Таманлыкъ чакъы, таманлыкъ этер чакъы муъмин адамгъа талайсызлыкъ, кютюрлюкдюр намаз чакъырагъан тавушун да эшитип, эшитген заманда шогъар жавап берип, межитге намазгъа бармай къалмакълыгъы муъминге таман чакъы кютюрлюк деп айтгъан. Дагъы да Абу Гьурайратдан гелген гьадисинде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бир гюн айтгъан: «Мен ойлашгъан эдим, – дей, – биз жагьил яшланы да жыйып, шо жагьил яшлар барып о якъдан, бу якъдан агъачлар да жыйып гелип, ثم آتي قوما يصلون في بيوتهم ليست بهم علة فأحرقهم عليهم». Оьзлени бир де багьаналары ёкъ кюйде уьйлеринде намаз къылагъан адамланы уьйлерине барып, шо агъач тёбелени салып, уьйлерини къырыйларына, тамларына, шоланы уьйлерин яллатмагъа сюежек эдим. Жагьиллеге агъачлар да жыйдырып, узрусуз уьйлеринде намаз къылагъан адамланы уьйлерин яллатмагъа нече де сюер эдим деп айтгъан, но яллатмагъан. Яллатмагъан буса, яллатгъан болгъан буса, бизге де сюннет болуп къалажакъ эди яллатмагъа. Неге, Расулуллагь этген затны этмеге тюшмейми уммат? Яллатажакъ эдим деп айтгъан. Неге айтгъан булай гючлю сёзлени? Халкъ эс тапсын учун жамаат намазны агьамиятлыгъына. Ибну Умму Мактум. Ибну Умму Мактум. Бу болгъан сокъур адам. Алда да айтгъан бусакъ ярай, сокъур адам болгъан. Бу болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитде намаз чакъырагъан муаззин де болгъан бу. Эки керен намаз чакъыра чы. Тагьажжуд намазгъа 1 сагьат алда да чакъыра, сонг эртен намазгъа да чакъыра. Бириси халкъны уята, сагьардан аш ашама, бириси арапларда гьали бу сагьатда да ону юрюте, Арабияда, Маккада, Мадинада. Эки керен намаз чакъыра. Шолай эки будуну болгъан Пайхаммарны да, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бирисин Билал асгьаба чакъыра болгъан, бириси Абдуллагь ибну Умму Мактум чакъыра болгъан. Шу Ибну Умму Мактум бир гюн Пайхаммарны къырыйына гелип, саллаллагьу алайгьи ва саллам, айтгъан: «Мен айтдым, – дей, – я Расулаллагь, أنا ضرير شاسع الدار. Я Расулаллагь, мен сокъур адамман. Абзарым бек йыракъда, Мадинаны бир ягъасында мени ожагъым, абзарым. ولي قائد لا يلائمني. Мени къолум тутуп алып барагъан адам бар, мени гьайымда болмайгъан. Ай, къолумдан тутуп сюйрей, о бир сюрюне, бир йыгъыла. «Бир токъта, токъта, муна олай абатынг ал, булай абатынг ал», – деп айтып, магъа тийишли кюйде ёл гёрсетеген адам тюгюл, бир ярты-юрту бир сюйреп алып барып, мени бир сюрюндюртеген адам бар. Алып барагъан адамым да шолай адам деп айтгъан. Оьзюмден йыракъда яшайман деп айтгъан. «فهل تجد لي رخصة أن أصلي في بيتي؟» Магъа бир ихтияр, рухсат, ихтияр табамысан, я Расулаллагь, мен намазларымны уьйде къылып къояжакъ эдим, магъа ихтияр бармы? Сокъурман. Алып барма адамым да ёкъ, бар адамым да магъа языкъсынып алып барагъан адам тюгюл деп айта. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар айтгъан, сорагъан дей: «أتسمع النداء؟ Намаз чакъырылагъан тавуш сагъа эшитилинеми уьюнге, ожагъынга?» Бу айтгъан: «نعم, эшитемен», – деп айтгъан чакъырагъан тавушну. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу сокъур адамгъа айтгъан: «ما أجد لك رخصة. Сен уьйде къалып, уьйде намаз къылмакълыкъгъа мен сагъа рухсат тапмайман, узру тапмайман. Юрю межитге», – деп айтгъан. Я Раб. О сокъур адамгъа узру тапмагъан. Гёзлери де гёреген хантав муъминлеге узру болуп боламы? Муъминлеге, юрюп де гёреген, гёзлери де гёреген, савлугъу да бар муъминлеге узру бармы, къардашлар, жамаат намазгъа бармай къалмагъа? Сокъур адамгъа Расулуллагь узру тапмайман деп айтгъан. Дагъы да бир гьадисинде бу бурулуп гетип бара тура болгъан, сагъа ихтияр бар деп айтып. Баягъы бурулуп гетип бара турагъан заманда Расулуллагь токътап: «Токъта гьали, токъта», – деп чакъырып токътатгъан муну. «Намаз чакъырагъан тавушну эшитемисен?» – деген. «Эшитемен». «Гьа, алайса межитге юрю, сагъа узру тапмайман», – деп айтгъан. Гьа, шолай, къардашлар. Саид ибнул Мусаййиб. Саид ибнул Мусаййиб айта болгъан: «Мен 40 йыл бола, – деп айтгъан, – 40 йыл бола, бир намазымны жамаатгъа барып тюгюл эсе къылмагъанман. 40 йыл бола, – деп айтгъан. – Оьмюрюмню 40 йылы битди. Бир намазны мен жамаатман къылмай къойгъан вакътимни билмеймен. 40 йылны узагъында бары намазларымны жамаатман къылгъанман. Ахырынчы 30 йыл бола, намаз чакъырагъан тавушну межитни ичинде олтуруп къаравуллайман», – деп айтгъан. «40 йыл бола, бир намазгъа да геч болмагъаным. 30 йыл бола, намаз чакъырагъан тавушну межитни ичинде олтуруп тынглайман», – деп айтгъан. Али асгьаба, Али ибн Аби Талиб радияллагьу ангьу, оьзю уьюнден эртенги намазгъа деп чыкъгъан вакътисинде тавуш эте туруп: «Гьей халкъ, туругъуз, тур, эртенги намазгъа туругъуз», – деп, Орамдан юрюп барагъан заманда халкъгъа тавуш этип, уята туруп юрюй болгъан эртенги намазгъа. «Эй халкъ, туругъуз!» «فينادي في الناس أيها الناس, эй халкъ!» деп къычыра болгъан. «الصلاة، الصلاة, намаз, намаз, эй халкъ!» деп, шей, орамдан оьтюп барагъан заманда даъват. Гёрдюгюзмю? Даъват этип. О саялы гьали де ярай, къардашларым. Группаларда, ватсапны группасына, «Эй халкъ, намаз!» деп, бир-биригизни айтып, звонить этип, уятып тургъузмагъа гьали де ярай. Неге ярамай? Даъват чы о да. «الدال على الخير كفاعله». Биревню бир яхшы амалгъа тюзлесенг, шо адам этсе шо яхшы амалны, сагъа да шо амалны савабы языла деп айтгъан. Неге? Сен ону шо яхшы амалгъа тюзлегенге. О саялы бирев биревню тюзлейик. Айтайыкъ, гьа, та бугюн монча юрюмей эдинг намазгъа, юрюмей эдинг. Хоншунг бар, къурдашымсан, хоншумсан. Давай бирче барайыкъ гьали. Мен де хантав эдим, гьали энни мен де эс тапдым, сен де эс тап гьали, бирче барайыкъ гьали жамагьат намазгъа. Асгьабалар, эгер де бириси эртенги намазгъа имамны артындан токътап, имамдан бирче къол байламагъа геч болса, такбирату тагьаррум дей. Намазгъа ният этеген Аллагьу акбар. О Аллагьу акбарны гьакъында Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, имамны артындан токътап этген такбирату тагьаррум дюньядан да, дюньяны ичиндеги бары да байлыкъдан да артыкъ сыйлыдыр. Шо Аллагьу акбар. Шогъар къошулуп намаз къылмакъ. Шо Аллагьу акбаргъа геч болгъан гишиге 3 гюн юрюй болгъан дей. Асгьабалар, салафу салигь 3 гюн тазиятгъа бара болгъан. Барып, «Аллагьу Таала сенден гечип къойсун, рагьму этсин дагъы сагъа. Сен такбирату тагьаррумгъа геч болуп къалдынг дагъы. Дагъы уллу къайгъыны Аллагь сагъа бермесин дагъы», – деп айтып, 3 гюн тазиятгъа бара болгъан, Аллагьу акбаргъа геч болса. 7 гюн тазиятгъа юрюй болгъан дей, жамагьат намазгъа геч болса. Жамагьат намазгъа гелмей къалса, 7 гюн тазиятгъа геч болгъан. О заманда о бириси айта болгъан, аты эсимден тайды, салафу салигьлерден бириси, ону авлети оьлген. Уланы оьлген заманда баягъы алим гиши, абурлу адам, кёп халкъ, абзарлары толуп, толуп геле къайгъырышмагъа, тазиятына. Баягъы бир гюн эртенги намазгъа бармай къалгъан, бирев де ёкъ. Гелмей бирев де къайгъырышма. «Эй, – деп айтгъан, – дюньяны мусибаты, балагьы гелген заманда бары да халкъ гелди. Ахыратны балагьы гелген заманда магъа жамагьат намазны тас этгенге, магъа къайгъырышмагъа бирев де гелмеди», – деп айтгъан. «Дюньяны къыйынлыгъы тийгенде гелген эди, ахыратны къыйынлыгъы тийгенде бирев де гелмеди», – деп айтгъан. Алданмаса, шолай юрюй болгъан тазиятгъа. Гьали бу сагьатда да, гьали бу сагьатда да юрюп боласыз. Танышлар, къурдашлар, бир-биригизге алты-етти адам, гьа, арабыздан къайсыбыз гелмесе, гележекбиз. Эртенги намаздан чыкъгъан сонг сизге гелебиз. Тазият да этебиз, чай да ичебиз, къалмукъ чай да ичебиз. Вай, баягъы бир гюн сен барарсан огъар къалмукъ чайын ичмеге, къатынын да тургъузуп, о сагъа къалмукъ чай этемен деп айланажакъ. Ачгъынча къалмаймы? Баягъы къатынын да уятажакъ къалмукъ чай этмек учун. Артындагъы гюн де гелмей къалса жамаатгъа, артындагъы гюн де барасыз, къайтарып туруп айланажакъ, чайлар, къалмукъ чайлар, аш-сув бермеге, тазиятгъа гелген къонакъланы бош йиберемми дагъы? Артда къатын айтажакъ: «Эй эркек, тур гьали, тур, заманында межитге бар». Нете? Бары да халкъ межитге барып, олар, къатынлары пап-парахат, бары да намусун магъа салгъанмыса, «Тур, бар межитге», — деп, къатыны оьзю къувалажакъ. О саялы къатынлар оьзлер бираз эс табып, эрлерин тургъузмагъа, жамаат намазгъа юрюмеге кёмек этсе де ярай. Кёмек этигиз эрлеригизге, тургъузугъуз эрлени. Бир-биригизге тазиятгъа юрюйген болсагъыз, кёп къыйын болажакъ артда къатынлагъа. О саялы оьзлеге къыйын болгъунчагъа, шолай гьукмуну къурдашлар бир-бирине этгинчеге, тез-тез уятып межитге йиберме къарагъыз эрлеригизни, жамаатгъа эрлеригиз барсын. Тынглайгъанлагъа айтаман дагъы. Гьарис ибнул Гьассан, Пайхаммарны асгьабасы да болгъан, бу бир къатын алгъан деп айта. Къатын алгъан заманда, баягъы биринчи гечеси къатын алгъан, къурдашланы бириси айта: «Гьали энди бу гече сен, къатынны алгъан геченг де дюр, эртенги намазгъа гьали энди сени гёрмесбиз», — деп айта, жамаат намазда. «Эгер гелмессен сен эртенги намазгъа», — дей. «Валлагь, — айта, — нечик гелмеймен? Эртенги намазгъа гелмей къалмагъа ярайгъан затмы?» — деп айта. «Къатын алгъанман», — деп айтып. «Нечакъы да яман къатындыр олай къатын, оьзю саялыгъа эркек эртенги намазын жамаатда къоя буса», — деп айтгъан. «Нече де яман къатындыр», — деп айтгъан. «Ол къатын оьзю саялы эри эртенги намазгъа жамаатгъа бармай къала буса», — деп айтгъан. Мугьаммад ибнул Мубарак, бу хабарлай: «Мен гёрдюм, — дей, — бир гюн Саид ибну Зайдны. Оьзю, Саид ибну Зайд, эртенги намазгъа бармай къалгъан заманда, оьзюню сакъалына тутуп, агьи, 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 агьи деп, къыйналып йылай туруп гёрдюм, — дей. — Эртенги намазгъа жамаатгъа бармай къалгъан саялы, геч болуп, сакъалына тутуп йылай туруп гёрген эдим», — дей. Мугьаммад ибну Мубарак хабарлай Саид ибну Зайдны гьакъында, рагьимагьумуллагь. Дагъы да имам Ал-Аъмаш деп айтагъан уллу алим болгъан, имам болгъан Аъмаш, 70 йыллар битип барагъан гиши болгъан. Бир заманда да имамны артындан токътап, шу 70 йыл оьмюрню ичинде бир керен де имамны артындан токътап, Аллагьу акбардан къол байламакъдан геч болмагъан, шондан магьрюм къалмагъан. 70 йылны узагъында имамны артындан токътап, имамдан бирче къол байлап къылгъан бары да намазларын. Ва дагъы да биринчи саффуну савабын тас этмеймен деп, шу биринчи саффугъа да бек агьамият этеген гиши болгъан, дей, Ал-Аъмаш, рагьимагьуллагь. Масала, къардашларым, бу жамаат намазгъа агьамият этгенлени, оланы къастларын, оланы гьаракатларын айтсакъ, кёп хабарлар, кёп интереслер бар. О бир сокъур гиши болгъан деп айта. Китапларда эсгере, салафу салигьлерден бир сокъур гиши болгъан. Баягъы сокъур адам нечик бола дагъы? Гёрмейген заманда ёлну бир тура, бир сюрюне, бир йыгъыла, бетин, башын уруп яра, санларын, бетин яра, авзун яра йыгъылмакълыгъындан. Баягъы бир сокъур адам болгъан, гьар заман шолай бара болгъан, йыгъылып, адамлар гётерип уьюне алып геле болгъан. Бир керен шолай межитге бара турагъан заманда йыгъылып яргъан бетин. Уьюне алып гелген. Къатыны айтгъан: «Эй, эрим, къачан болгъунчагъа турасан булай? Я сен сокъурсан, намазларынгны уьйде этсенг ярамаймы? Гёрмеймисен сагъа тюшеген гьалны? Сен чи юрюп болмай, сюрюнюп, йыгъылып, нече керен болуп тура сагъа шулай зат», — деп айта. Бу эри айта: «Гьей, къатыным, — деп айта, — Аллагь жалла жалалугьу мени гёзлеримни нурун алса да, юрекде иманны нуру бар чакъы мен жамаат намазны къоймасман», — деп айта. «Жамаат намазны мен къоюп боламанмы, юрекдеги иманны нуру бар чакъы, гёзлени нуру ёкъ буса да?» — деп айта. Баягъы шолай къатыны булан шолай сёзю де, лакъырты да болуп, гече юхламагъа ята. Юхлама ятгъан заманда тюшюнде гёрюне бугъар, геле алдына Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь айта: «Тюнегюн гече не болду арагъызда, сени де, къатынны да арагъызда не болду?» — деп айта. «Валлагь, эришдик, я Расулаллагь», — деп айта. «لأجل اتباع سنتك, сени сюннетингни юрютмекни масъаланы уьстюнде эришдик, шо къатынымдан эришивюм болду, сёзюм болду», — деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню баракатлы къолу булан бетинден юрютдю деп айта тюшюнде. Эртен о сокъур гиши айыкъгъан, гёрмейген сокъур гёзлери гёреген болуп, нуру да къайтып. Жамаат намазны баракатындан сокъур гёзлерине Аллагь нурну къайтаргъан. О юрегинде иманны нуруну гьайын этип, шону сёнме къоймайман деп гьаракат этген, Аллагь гёзлерини нурун да къайтаргъан. Муъминлени нурлары, къардашларым, къыямат гюн шавла бережек ёлларын. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар. Бурайдатдан гелген, радияллагьу ангьу. قال: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. أخرجه أبو داود والحاكم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сююнч беригиз, – дей, – гечени къарангылыкъларында кёп межитлеге юрюйген адамлагъа сююнч беригиз, – дей, – тамам болгъан нур булан тангала къыямат гюн. Сююнч хабар беригиз», – дей. О саялы, къардашларым, барыгъызгъа да сююнч хабар: эртенги намазгъа, яссы намазгъа, экиси къарангы вакътисинде къылынагъан намазлар. Шу къарангы вакътилердеги къылынагъан намазлагъа, жамаатгъа баргъанлагъа Расулуллагь айта: «Тамам болгъан нур булан шолагъа сююнч беригиз». Сююнчлюгюн къабул этигиз Пайхаммарны. Иншааллагь, сизге Аллагьу Таала нур бережек. Оьзю къыямат гюнню бир къап-къара къарангылыгъы болажакъ деп айта. Къап-къарангы авлагъында, Арасат майданында адамлар къайда барагъанын билмей, не этегенин билмей, сюрюне туруп-туруп толажакъ. Аллагь муъминлеге нур бережек. Аллагь Къуранда айта, жалла жалалугьу: بسم الله الرحمن الرحيم. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم. Муъминлени нурлары юрюжек, – дей, – оланы алды булан да, онг ягъы булан да. Муъминлени нуру юрюжек, шавла бере туруп, женнетге барагъан ёлун, прожектор йимик уллу нур болажакъ, прожекторлар тарыкъсыз затла. Уллу Аллагь тамам болгъан нур бережек. Ну, прожектор нуру тамам болгъан нур тюгюл чю. Амма гечени къарангы вакътилеринде жамаат намазлагъа юрюгенлеге тамам болгъан нур булан сююнч беригиз, дей, тангала къыямат гюн. Иншааллагь. Талайлы адамлар, насипли адамлар жамаат намазны сакълап, юрюп, эринмей, нафсын сындырып бажаргъанлар. Нафсны гьакъында мисал гелтирген эдим гетген дарсда. Нафсны мисалы бир тынгламайгъан атгъа ошай. Къыр ат болмаймы? Адам бир де олтурмагъан. Нечик адамны олтурма къоймай, ата о якъгъа, бу якъгъа ташлай. Амма инсан шону, атны тутуп, оьзю къоймажагъын билдиртгенде атгъа, ат бой бере, мюкюр бола, токътай. Гетген дарсда айтгъан эдик, гьа, нафсигизни къаст этигиз гьали токътатмагъа деп айтып, ким бажарды оьзюню нафсын бир азгъына сама югенлерин тартып, гьа? Гетген дарсдан бу дарсгъа ерли жамаат намазгъа юрюме башлагъанлар болдуму? Болдумуса, алгьамдулиллагь. Болдугъузмуса, алгьамдулиллагь. Болмагъанмусагъыз, валлагь, о нафсны шашыма къойсагъыз, бир де яхшылыкъгъа гелтирмежек. Нафсыбызны сюйген кепде къоюп къойсакъ, бизге ондан яхшылыкълар къаравулламайбыз о нафсдан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге тавфикъ берсин. Аллагьдан тавфикъ болмаса, биз этип болагъан зат ёкъ. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Бизин гючюбюз де ёкъ ибадатлар этмеге. Бизин гючюбюз, гьюнерибиз ёкъ гюнагьлардан таймагъа, إلا بالله. Бир Аллагьдан тюгюл эсе. Аллагьдан бизге де болсун тавфикъ, Аллагьдан болсун бизге гюч Расулуллагьны сюннетлерин тирилтмеге. Жамаат намаз Расулуллагьны гючлю сюннетлеринден, къардашлар. Борч намаз. Борч намазланы лап да инг де сыйлы ери, оьзлени къылагъан ерлер Аллагьны уьйлери, межитлер. Шо болгъан чакъы къадар, бажаргъан чакъы къадар гьаракат этейик, беш де намазгъа, беш намаз болмасанг, нече намазгъа бажарамусан, къаст этейик, гьаракат этейик жамаат намазлагъа юрюмеге. Иншааллагь, яшав толажакъ баракатдан. Аллагь бизин дюньягъа халифалар этип чыгъаргъан. Биз халифа болгъандан сонг намазланы да юрютме герекбиз, дюньяны да ишлерин Аллагь сюеген низамлан къурма герекбиз. Янгыз дюньягъа гетип къалсакъ, дюньяны ишлерин этип къойсакъ, ахыратны ишлерин артгъа теберсек, биз халифалыкъны юрютгенлерден болмайбыз, къардашлар. Бизин ишибиз, бойнубузгъа Аллагь салгъан намус, башгъа намус. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Мен, деп айта, бу аманатны, бу шариатны салдым, дей, кёклеге, ерлеге, малайиклеге, гётеригиз шу шариатны. Сиз шу шариатны юрютсегиз, сизге женнет, юрютмесегиз, жагьаннам, деп айтып, кёклеге айтгъан, ерлеге айтгъан. Биз халифалыкъны Аллагь сюеген кюйде шу дюньяны яшавун, дюньяны юрютме герекбиз. Адилликден толтуруп, бирев-биревге адиллик, сююв, магьаббат, муъмин муъминлеге табулмакъ, къыйынлыкъгъа тюшгенлеге кёмек этмек, гьар бир затны Аллагь нечик сюе бизден, муна шу Аллагьу Таала сюеген ёлну юрютюп, халифалыкъны юрютме тарыкъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, къардашларым. Мажлисибиз де къабул болсун, дарсларыбыз да пайдалы болсун. Аллагь муну давам этсин, даим узатмагъа Аллагь гюч насип этсин, тавфикъ берсин. Аллагьу Таала гьажиге тилейик, дуа да этсин. Амин.